มายังมีอันเป๋นลูกเป๋นหลาน จื้อว่าจายเหมามิตร ภรรยาจื้อว่านางจ๋ำเรือน ต้านนั้นมายังมี มีออกนางคำ ปอกจายสาม มีออกนางโบติ มีออกนาง นางเงินจิ่ง มีออกนางโลน แล้วก็ไล่เทเนาะ ตังหลายตังมวลอยู่ไปเมือง เวียงมา เวียงเมืองลาเนี่ย มาได้ มาหลูมาตาน ก็นำโภชนาอาหาร เขาสองวันแหละ ต้านนั้นมายังมี อ่า ปอกจายหลงแก้ว จายเสี่ยวคัง จายเสี่ยวเจ๋ จายเสี่ยวเถาเนาะ อยู่ไปเมืองไทย เมืองสิบสองปันนา เมืองหอก ได้มาติดมาตาน วัตถุเงินคำได้มาติดมาตานนำ อ่า นำ อ่า เติก สี่สิบเติก เนี่ย ซาวเติก ก็คือตอนนี้นำกี่ กี่เติกก็พอ สี่สิบ อ่ะ เออ นำสี่สิบแจ๋วนะ แล้วก็วัตถุเงินคำเนี่ยมาติดมาตาน ก็ขอหื้อได้ถ้วนกำ อยู่ดีกิ๋นหวาน กาองค์ไขหวาน มีสุขมีสิริ มีโชคมีลาภ เป๋นตี้ฮักมักจ๋ำเริญใจ๋ เตวบุคคลและเตวดาตังหลาย หื้อได้ไปดีมาลอด ไปปลอดมายาก หื้อได้กาองค์ไขหวาน นักก็ขอหื้อได้เงินหมื่น ขึ้นก็ขอหื้อได้เงินแสน ตังหลายก็ขอหื้อได้เงินล้าน หื้อได้สมดังกำ มากำปรารถนา สุยัญจุ ปาทานัง ตุงสัง นิยถา วาริวหา ปูรา ปริปูเรนติ ยะถามะเน สาคารัง เอวะ อีกสุยนะ สาคารัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เป ตานัง อุปะกัปปะติ ยะถามะเน อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเม วะสะมิจฉันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปันนาระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อาโหวาทะโส อาหาโร ปะฏิกูโล มัคคัญญูตาสะปะทะสะเส ปะตัญจาสยานาสนะ ปะกิจจิเกสะ อายุ เอ ตัง พุทธัง สาสะนัง เออ หนอ ต้านผู้จ๋ำเริญ อาหารนี้เป๋นสิ่งตี้โอชะแต๊หนอ เฮาควรเป๋นผู้ฮู้ผาหมาย ฮับต้านอาหาร ยินดีกั๋นหลับกั๋นนอน อยู่ดี สงัด หมั่นพาขอบใหม่อธิจิต คือภาวนา คือยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้อนี้เป๋นกำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าตังหลาย กายกะสะหะญาติกานิ สุขิตา โห นตุ ขอหื้อผู้ใจ๋ศีลใจ๋กุศลตี้มาติดต๋ามนี้ พร้อมด้วยญาติปี้น้องตังหลาย จงมีความสุขเตอ ปฏิสังขายโยนิโส ปิณฑปาตัง ปฏิเสวามิ เน วะ กะวายะนะ มะคายะนะ บัณฑนายะ ภิกขุสนายะ ยาวะเตวะ อิมัสสะกายัสสะ ติติยายะ ปะนายะ วิหิงสุ ภะระติยา พรหมจริยานุกะหายา อิติปุราณัญจะ เว ทะนัง ปะฏิฮังคามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะอุปปาเจสามิ ญาตะนา สะเม ภะวิสสาติ อนะวัสสะตา สัพพาสุ วิหะโรจาติ สัพพะโรคา วินิมมโต สัพพะสันตาปะวาสิโต สัพพะเวระมะปะฏิคันโต นิพพุตโต สะตุวังภะวะ ขอหื้อต้านจงป๊นจากพยาธิโรคาตังหมด ป๊นจากความเดือดร้อนตังหมด ป๊นจากเวรตังหม ด ละความทุกข์ตังหมดเตอ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินาสชันตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะนิจจัง วุฑฒา ปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ความเศร้าร้ายตังหมดจงหายไป พยาธิโรคาตังหม เป๋นผู้มีความสุข มีอายุยืนยาว ธรรมสี่ประก๋านนี้ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อ ผู้ใหญ่เสมอ.